Astôdje, retard. Il a yeû in astôdje, il a eu un retard. Astamper, mettre debout. Dj'é co du mau à m'astamper, j'ai encore du mal à me mettre debout. Astôdje, barrage. Il a dû fé in astôdje dins l' djârdin. Il a dû faire un barrage dans le jardin. Astôdjî, établir un barrage. Il a dû astôdjî, il a dû établir un barrage. Rastoûrdjî, retarder. Èle a co rastoûrdjî ès'n-ome, elle a encore retardé son mari. Astcheû, dommage. C'èst bén astcheû qu'il èst-st-èvoye. C'est bien dommage qu'il soit parti. Asto, contre. Èle èst asto d'èn-ôte ome. Elle est contre un autre homme. Astok, appui. Il a trouvé astok conte èl mur. Il a trouvé appui contre le mur. Astoker, étançonner. I faut astoker l' twèt. Il faut étançonner le toit. Astocâdje, étançonnage. L'astocâdje èn' téra nén. L'étançonnage ne tiendra pas.